Dini ole ning gibi grao khe thaisi thigin siyabo nang. Jing khrip bo hamba khusi gede dangba ning sele base, khajaya base. Mithiba de khrip bo mithidu. Phrongma baija phutao hamdao mithidu thikhabo seledu baijaba. Laisi phuri khade subung jama thihi mithidu thikhabo seledu phuriba. Gym khlai khade sao hamma thihi mithidu thikhabo gym khlaiba seledu. Gabang phone naiba hamya thihi mithidu thikhabo naidu haigerya. Ansarao ne phone yaophaba hamya thihi mithidu thikhabo buma bupha haigerya. Gibi subung jang gabakha se hamba thihi mithidu thikhabo hamyayaba subung jang se gabadu. Malai khe hamya thiba hamya thihi mithidu thikhabo haigerya. Malai khe hamya thiba, malai ni rang ri khe khaojiba hamya thihi mithidu thikhabo haigerya khaojiba. Malai ni jadi jang nujaba hamya thihi mithidu thikhabo nokha naidao bangdao, nokha naidao bangdao haigerdaoya. Bode musi niya, malai ni jadi jang nujakhabo musi khlai phiya. Nubani saosibo khiniyaba. Dimasa sa sikde jiba lingba saima nangre thihi mithidu thikhabo saidaoya jiba. Khraorao khe kharmin khabari thiba khnare. Jing Dima jadi ni ning begreng bugur gathar jadaoba thihi thikhabo bede gusu khlai phunang, bede thurusa jang thang phunang. Uli sining laisi ringkha ning saosi gini dong, jarni jadi khe salam khumani baslai malai ni jadi khe salao khudu, rama khudu. Buma bupha khe maya nangba lai ning jarni jadi khe maya nangba salam khuba ringyadao, ringyadao. Mithiya niya jama base, khrip jang masi jamani rang ri nangyamu jaya ma base. Obani ning malai bo khinya base, sisa masi khe longthai jang lemkhade khinhe khailang base. Bo longthai khe ning khonphin he bere buku khe lemkhade bere buthu jang waiba risai jaobase. Uli lai ning jing muluk grongbri ni Dimasa bili dongba, Dima jadi bili dongba, khrip masi jakhade malai bo khinkhamu, khinkhamu. Bakhali jadao nang, bakhali jamakho. Grao simasi. Nokha naidao sereba khe naisledao. Nokha naidao sereba khe sejidao. Nokha naidao sereba khe dothaidao. Ang mithidu dini nisi hamsining ani ebo video khe hamya maikha thihi. Thikhabo gibi grao se maila maikhabo angbo hapnangya. Hamjaokhade comment ha thiha. Ole thikhane ang mithila nang ning hamjaokha thihi. Nalai bo ele ning gibi grao hamba kharmin ang labumani sesta khlai phalangdu. Nisi support khlai khajang mujang khala juthai khrip khebo.